तू यही चाहता है ना कि कर्ज में डूबा हुआ किसान इसी तरह से मरता रहे? तो ले, मैं भी आज मरता हूँ। हे ऊपर वाले, कुछ तो रहम कर हम किसानों पर, नहीं तो हम बिन मौत मारे जाएंगे अगर तूने पानी नहीं बरसाया तो। अरे, मैंने क्या सोचा था, इस बार सोयाबीन कितनी अच्छी हुई है, मेरा तो पूरा कर्जा पड़ जाएगा। लगता है तू चाहता नहीं है कि कर्ज में डूबा हुआ इंसान कभी कर्ज मुक्त हो पाए। तू यही चाहता है ना कि कर्ज में डूबा हुआ किसान इसी तरह से मरता रहे? तो ले, मैं भी आज मरता हूँ। अरे जितेन भाई, ये क्या कर रहे हो तुम? अरे, ये ना करूँ तो क्या करूँ मैं? ये ऊपर वाला चाहता नहीं है कि हम किसान कर्ज मुक्त हो पाएं। अरे, इस बार क्या उम्मीद लगाई थी मैंने सोयाबीन की फसल से कि मैं कर्ज मुक्त हो जाऊंगा, पर ये ऊपर वाला बूंद बूंद के लिए तरसा रहा है। अरे जितेन भाई, तुम सिर्फ तुम्हारे बारे में सोच रहे हो, लेकिन ऊपर वाला सबके बारे में सोचता है। वो सोयाबीन तुम्हारी खराब नहीं हो रही है, सब किसानों की खराब हो रही है। तुम टेंशन मत लो, पानी जरूर आएगा। अरे, कब आएगा पानी? जब हमारे खेत की पूरी सोयाबीन सूख जाएगी जब? अरे जितेन भाई, कहा ना तुमसे कि ऊपर वाले पर भरोसा रखो, पानी जरूर आएगा और वो तुम्हारी सोयाबीन खराब नहीं होने देगा। ठीक है, तू कहता है ना, तो मैं उस ऊपर वाले पे भरोसा कर लेता हूँ, पर मेरे पास घर चलाने के भी पैसे नहीं है यार, मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है। अच्छा जितेन भाई, तुम्हारे पास पैसे नहीं है तो तुम ऐसा करो ना, समूह से पैसे उठा लो। अरे, समूह पे लोन लेने के लिए मेरे पास कुछ होना भी तो चाहिए। मेरे पास तो गाय भैंस भी नहीं है जो उन पे लोन ले लूं। अरे जितेन भाई, तुम भी मजाक कर रहे हो? गांव में तुमसे बड़ा 420 कौन है? तो लगाओ अपना दिमाग और ले लो लोन। अरे, तू कह तो सही रहा है कि पूरे गांव में मेरे बराबर 420 कोई नहीं था, पर इस सोयाबीन ने मेरा पूरा दिमाग खराब कर दिया। अब दिमाग कहाँ से लगाऊं? अरे जितेन भाई, तुम्हारे पास भैंस ढोर माल नहीं है ना, तो तुम ऐसा करो, अपने पड़ोसी की भैंस पर लोन ले लो। भैंस पर लोन ले लो? अरे, मेरा ऐसा कौन सा पड़ोसी है यार, जो उसकी भैंस पर मुझे लोन दिलवा देगा वो? अरे जितेन भाई, लोन तुम्हें कोई नहीं दिलवाएगा, लोन तो तुम्हें तुम्हारा शातिर दिमाग लगा के लेना पड़ेगा। ठीक है, तू कहता है तो मैं मेरा शातिर दिमाग लगाता हूँ। मेरे पड़ोसी रमेश दा और केसर सिंह बा, केसर सिंह बा का पास है दो भैंस। ठीक है, मैं उनका पास जा रियो हूँ अभी। इंसान को मनुष्य जिंदगी एक बार ही मिलती है, ऐसा गलत कदम कभी नहीं उठाना चाहिए। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। क्यों अजय, केसर सिंह बा कहाँ गया? केसर सिंह बा? कुण, म्हारा दायजी? अरे हाँ, थारा दायजी कहाँ गया अभी? वो तो बाजार गया। अरे यार, थारा दायजी से काम थो यार थोड़ो यार, पर यो काम तो तू भी कर सके यार, बहुत जरूरी है यार। काम? कई काम आ गयो, बताओ नी तो। अरे थारे कई बताऊं यार, इना साल सारी सोयाबीन खराब हो रिया है और म्हारा तो हाल बेहाल हो रिया है यार। अरे तो हाल बेहाल कई तमारा हो रिया कई? सारा जमाना का सोयाबीन खराब हो रिया, हमारो एक खेत सारो पीलो पड़ गयो। अरे वो तो सब ठीक है, पर थारी थोड़ी मदद मिल जाए नी म्हारे, तो थारी बहुत मेहरबानी हो जाएगी यार म्हार पे। मदद? मैं कई मदद कर सकूं तमारी? यार, थारा कने दो भैंस है, म्हारे समूह पे एक भैंस पे लोन दिवा दे यार, म्हारो थोड़ो टेंशन कम हो जाएगो यार। वाह यार जितेन भाई, म्हारा दायजी ने दो दो भैंस जैसे तो ली है कि गांव में से कोई भी आएगो, अन समूह पे लोन दिवा दांगा ओके। एको मतलब तो यो हुओ कि तू म्हारे इनी भैंस पे लोन नी दिवाएगो। हाँ, तो मैं क्यों दूं यार तमे लोन म्हारी भैंस पे? कल से अगर तमने उना लोन की किस्त नी भरी, तो किस्त वाला साहब होन तो म्हारी भैंस उठा के ले जाएगा नी। अरे, तो इतनी बड़ी भैंस को ले जाके यार उठा के? अरे, तो म्हारो केवे को मतलब यो है यार, वो कैसे भी पिकअप में भर भुरा के तो ले जाएगा नी। अरे, मैं थारी भैंस पे लोन लूंगा कि किस्त हर महीना भरूंगा तो सही यार, ऐसी नौबत ही नी आन दूंगा मैं। अरे नी नी जितेन भाई, ना तो यो काम मैं करूं, ना मैं दायजी करबन दूं। अच्छा, तो यो काम थारा दायजी के भी नी करबन देगो तू? अरे, यो काम थारा दायजी नी, यो काम तो तू ही करेगो। मैं करूंगा? अरे, कई जबरदस्ती है के? ऐसे कैसे कर दूंगा मैं? और अगर यो काम मैंने थार से करवा लियो तो? अरे, ऐसे कैसे करवा लोगा यार? मैं करूंगा जब तो होएगो। अरे ना ना, म्हाकन एक ऐसी चीज है थारी कि अगर मैंने उनी चीज के थारे दिखा दी नी, तो इना काम के तू खुशी खुशी करेगो। अरे, तो ऐसी कई चीज है, बताओ। तो सुन, मैं तीन चार दिन पहला कई काम से थारा कुआ पे आयो थो, तो तू कुआ पे बैठ्यो बैठ्यो देख कई काम कर रियो थो। अरे, केन तो खत्म ही हो गई यार, पर कोई बात नहीं, अबे म्हाकन सफेद की शीशी बची है। मुझे पीने का शौक नहीं, पीता हूँ सोयाबीन का गम भुलाने के लिए। इना साल तो अगर पानी नी पड़े हो नी, तो म्हारे सोयाबीन तो लगे पैदा होएगी नी। और जेको सदमो मैं झेल नी पम्मा, तो दारू तो म्हारे पीनी पड़ेगी नी। पर दारू साथ नी लगाऊँ मैं, वो तो सदमा मैं झेल नी पम्मा जैसे पी रियो है। अरे यार जितेन भाई, तमने यो वीडियो क्यों बनायो थो यार? मैं तो टेंशन में पी रियो थो। अच्छा, तो तू टेंशन में पी रियो थो, और अगर यो वीडियो थारा दायजी के बताऊंगा, तो सोच उनके कितनी टेंशन होएगी। अरे जितेन भाई, यो वीडियो म्हारा दायजी के मत बताजो, नी तो इना झाड़ से म्हारे लटका के बहुत मारेगा, वो भी उल्टा, और घर में नी आने देगा। तम तो तमारो काम बताओ, कई काम है, सब काम कर दूंगा। अब आया ना ऊंट पहाड़ के नीचे। तो अब दिवा देगो थारी भैंस पे लोन? लगा दूं समूह वाला सर का कने फोन? हो लगा दो, लगा दो, पर म्हारे दायजी से मत कीजो कि नी भैंस पे तमने लोन ले लियो है। अरे मैं क्यों कुआं थारा दायजी से यार? तो लगा दूं समूह वाला सर कने फोन। क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा। हेलो, समूह वाला सर, मैं जितेन बोल रियो हूँ काला पीपल से। तम आया था नी एक बार म्हारा घरे लोन देबा, जदे म्हाकने साधन नी थो यार, अब म्हाकने भैंस है, ओको लोन दे दो यार। तो तम सुधा अपना गांव में आ जाओ और अपना गांव में केसर सिंह बा को कुओ है नी, उनका कुआ पे बंदी है भैंस। हाँ, हाँ, ठीक है साहब, अभी 15-20 मिनट में आ रिया अभी। लगे यो ही कुओ है केसर सिंह बा को, पण बायरे कोई नी दिख रियो यार। क्यों, यही जगह है नी वा? उन दन तू बैठ के पी रियो थो। अरे जितेन भैया, म्हारी मती मारी गई थी जो मैं यहाँ बैठ के पी रियो थो। ऐसे अच्छो तो मैं ग्वाड़ा में भीतरे बैठ के पी लेतो। क्यों भैया हन, केसर सिंह बा को कुओ यो है कई? म्हारे तो असो लगे समूह वाला सर आ गया यार। ले चल, चल यार। हाँ तो भैया, तम दो में से के के चाह रियो लोन? अरे साहब, म्हारे चाहे म्हारे लोन। तम तो या बताओ, इन दो ही भैंस में से काकी भैंस पे ज्यादा लोन मिल जाएगो? तम तो म्हारे या बताओ कि दो ही भैंस में से दूध काकी दे है? वा दे भाई साहब, वा। अच्छा, वा दे है, मैं देखूँ ओके। बढ़िया है भैया, 35,000 का करीब मिल जाएगा पे लोन। मेरी भैंस पे 35,000 मिल जाएगा? तो दे दो, दे दो। हाँ तो सुनो, भैंस को मालिक कुण है, ओका साइन कर दो इना कागज होन पे। लो। इन पे यहाँ साइन कर दो। तमारी भैंस? इन्हें भी करना है, नहीं तो पैसा अटक जाएगा। हाँ, तो अब तमें लोन मिल जाएगो, पण सुनो, म्हारी है नी दो शर्त है। पहली कि मैं जदे भी समूह का पैसा लेने आऊँ नी किस्त का, भैंस मोन यहीं दिखनी चाहिए, नहीं तो तम बेच दो। और अगर तमने भैंस बेच दी नी, तो मैं 35 का 70,000 ले लूंगा फिर। और दूसरी सुनो, हर महीना किस्त का पैसा समय पे जमा कर जो, किस्त ओवर नी होनी चाहिए, नी तो तमारी भैंस छोड़ के मैं ले जम्मा। जितेन भाई, तम समय समय पे किस्त भर जो, नी तो भैंस ले जाएगा भाई। अरे तू घबरा मत यार, मैं किस्त भर दूंगा नी यार। ठीक है, तो जाऊँ मैं अबे, 1-2 दिन में तो पैसा आ जाएगा। तो मैं अब चलूं अजय? अरे जितेन भाई, रुको तो। अरे जितेन भाई, अब तो वो वीडियो डिलीट कर दो। गलती से अगर तमारा हाथ गांव का व्हाट्सएप ग्रुप में डल गो, तो म्हारी तो इज्जत का पंचनामा बन जाएगा। अन दायजी फिर मार मारेगा। अरे हाँ यार, बात तो तू सही कह रियो यार। तू ले, यो वीडियो रियो, एके थारा हाथ से डिलीट कर दे तू। तो ठीक है, जाऊँ मैं अब। हाँ। जितेन भाई, तमने म्हारा साथ बहुत बड़ो धोखो करियो है, पर अब मैं भी तमारा साथ कई करूँ, तम भी देखो। रुको जरा, सबर करो। अरे जितेन भाई, तमसे एक बात कहनी थी यार। कई बात कहनी थी, बता। अरे जितेन भाई, उस दिन मैंने तमसे झूठ बोली थी कि म्हारी दो ही भैंस दूध दे, जबकि म्हारी दो ही भैंस दूध नी दे। दो ही भैंस दूध नी दे रे? पर कोई बात नी, उना समूह वाला थोड़ी मालूम है कोई भैंस दूध नी दे। अरे जितेन भाई, पर बात दूसरी है। वही दो ही भैंस दूध नी देनी, तो म्हारा दायजी दो ही भैंस के बेच रिया है। अरे बाप रे, फिर म्हारो कई होएगो यार? जितेन भाई, अब तो एक ही रस्तो है, या तो तम म्हारी दो ही भैंस 1 लाख रुपया में ले लो, या उन समूह वाला सर के 75,000 रुपया दे दो। अरे बाप रे, मैं तो दो आड़ी फंस गो रे। या तो एका 1 लाख रुपया दूं, नी तो उना समूह वाला सर का 70,000 रुपया दूं। म्हारे मालम थी म्हारा गेला असो ही होएगो।